जय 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 हनुमान गुसाई, कृपा करहु गुरुदेव की नाई। बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण। अरे, अबहीं तैयार नाई भया रे, कब निकरबा तनहन, कब जाबा? बतावा ले, गाँव में नेवता बा, तब इनके सबकै ई दसा बा। कहूँ अपने घरे रहे, तब तो भिनसार होई जाए सजतै बजत। कहो, अबहीं के तोहरे सब जनी के जून हुअत बा। अरे अम्मा, चिल्लाति काहे हौ? देरिए नाई लागत मेकअप वेकअप करे में। हाँ, यही मेकअप करा बैठ के। अब्बे जब हुआँ बफर में सब खतम होई जाए खाना पानी, तब बहिरियाऊ तीनों जनी। हाँ हो ललका जिज्जी, सही कहति है अम्मा। वही दिन घसीटू के बफरवा में देखियो नाई है, जबले अपने सब पहुँचा गा तबले सलाद वलाद के पतै नाई रहा कहाँ बा कहाँ नाई। अब काला जाम महकै चुरकुनाई खाली बची रही। अब पनीरी के सब्जी के तो दर्शने नाई मिला, खाली रसा रसा देखात रहा वहमा। ऊपर से पंडलवा भरे में उ छीछालेदर उ मेर खाए खाए बहाए रही मेहररुए, का बतावे। पहिले झुआ के मसाला खाए आवा जाए, नहीं तो फुरे अब्बे उहे छूटन छाटन मिली। अरे हम खाए नाई जाई थी, लेकिन त जानी थी कुल मेहररुए कैसे करत हिन गौंवा के। अरे अम्मा, अबहीं बफरवा शुरू नाई भवा बा, देखत ये हमरे सब तैयार है, बस अब पहिले झुआ के में पहुँच जाब। अब का रे मटकी, कहाँ गए मटकी? अबहीं ले वनकै डोला नाई सजा। का जनी अम्मा, वै तो हमरे सबके पहिले गई तैयार हुए, अबहीं ले नाई तैयार भईन। अरे गोहराई ले मटकी का, गोहराई ले, नहीं तहीं आधी रतिया ले सजा बजा करे। मटकनी वैसे लदभेसरी बाटे, जहाँ बैठी जाए तहाँ उठे के नावै नाई लियत। देख तो, कहूँ ओलर के सोए ओए तो नाई गए मटकी। हाँ रह जा अम्मा, रह जा, बुलावत है। बड़की दिदी, ए बड़की दिदी, बड़की दिदी, ए बड़की दिदी। बोलति नाई अहैं, का जानी कहाँ घुसरी हैं। अरे देखो, जल्दी देखो, नहीं तो भुसवा उसवा में घुसर के सोई गई हुए। जा अम्मा, तुहूँ जैसी बाटू, यही गर्मी में भुसवा में सोइहैं। अरे वकै मटकी का कौनो भरोसा ना है ना, सोइउ सकत है। अच्छा रह जा अम्मा, ढेर परेशान ना हुआ, हम बुलावत है। बड़की दिद्दी, ए बड़की दिद्दी, जल्दी निकरा भाई, चला नहीं तो देरी होई जाए। पूड़ी उड़ी घर में छनी बाटे, अबे कुल जाए ओराए। पूड़ी छनी बावा, सब्जी बनी बावा, पूड़ी बनी बावा, नुकती छनी बावा, हलवा बना बावा। अब हमर मन घबराए, अब हमर मन घबराए। देर न होई जाए कहूँ, देर न होई जाए। हो जिज्जी पूड़ी न चुकी जाए कहूँ, सब्जी न चुकी जाए। देर न होई जाए कहूँ, देर न होई जाए। आ जरा जाए मारे यहाँ अत्ती कई दे हैं यहाँ सब जनी। हाँ, नाही तो एक तो मोबाइल में से कपड़ा मंगायन ऑनलाइन, ई जरा जाए पहिरे में नाई होत बा, का जनी कैसे का पहिरी। अरे आ जिज्जी, कैसे कैसे जल्दी पहिर वहिर के निकर तू। जा दादा, अबहीं ले कपड़वै नाई पहिर भई। ई कवन बादर रेखवा कपड़ा मंगाए है रे मटकी, कि इतनी देरी लागति बा पहिरे में? अरे अम्मा, देखबू तोहार होश उड़ी जाए, अस कपड़ा तोहरे पूरे गौंवा में केउ ना पहिरे होए। हाँ? कैसे लागत है ए अम्मा? एक हफ्ता से बुक करे रहेन, तब आज कहूँ जाए के आवा है। उ तो कहा मौके पे पहुँच गवा, नहीं तो नेवतवा न खाए जाए पाइत। ओहो रे मोरी मैया रे मैया, बड़की जिज्जी ई कवन पोशाक पहिर लिहिन? अरे मोरी बहिनी, वै एका पहिर के नेवता खाए जइहैं? मटकनौ गदई हो, तू ई कवन पहिरावा पहिरे अहा? इहे लत्ता पहिर के जाबू गाँव में नेवता खाए? अरे अम्मा, इतना बढ़िया कपड़ा बा, एकदम स्टैंडर्ड, यही महकै तो ऐश्वर्या राय पहिरा थिन, उन्हीं के देख के तो हम मंगायन है। जा भतार काटो, नकिया कटाए लेबू हमार नकिया। बतावा बहिनी, गाँव में ऐसे कपड़ा केउ पहिरा थे भला? मटकऊ भतार काटो, चली अहा हीरोइन बने। का रे मटकी, तोरे लाज शरम कुछ बा कि नहीं कि कुल धोए के पी लिहे है? जा अम्मा, नेवता खाए के मारा हम एक गिलास पानी तो पीबै नाहीं किहेन, का जानी कहाँ से लाज शरम धोए के पी लियब। जा भतार काटो, तुमसे तो भगवानो हारी जइहैं भगवानो, हम कौने खेते के मुरई होई। हाँ जा बड़की जिज्जी, इहे पहिर के चलबू नेवता खाए, तब तो पूरे बफरवा के मनइवै तुहिन का खाली देखिहैं, खबवा केउ खाबै न करे दादा। अरे ललकी दखिनही, यही के मारा त, यही के मारा हम सबसे अलग कपड़ा पहिरे हई। हाँ, हाँ, मटकनो गदहियो, भतार काटो, तू सबसे अलग हइये है ई दुनिया में, त पहिरबू काहे ना? राम धै के मटकी का देख के हमरे ऊ जोर पितकुआ पर चढ़ती बा ना, इहे मना कहत बा उठाई सटवा, आ पिछोड़वा पर धई के झाड़ दी, तरहती होई जाए, एकरे फैशन का नशा कुल उतरी जाए। कल्ले म चली जाए मटकनो भीतर, ऐ जौन लत्ता पहिरे है ना, एका निकार के, आ झटपट साड़ी पहिर के आवा। गदहियो, हाथी असी है, चली है फतुही पहिरे। जा अम्मा, इतना महंग का खरीदन और तू हमका एका पहिर के जायु ना देबू। देखती है बहिनी, एक हफ्ता से तो बुक के रहन तो कहूँ आवा आज, ऑनलाइन ड्रेस मंगाएन तो हमरे बूढ़ा मार अगिया बैताल भये हैं। नाई की पहिर के जाए दिए बफरवा खाए। मटकना तू जवैया नाय हइउ। जा रे ललकी दखिनही जा, जा तोहन खाए आवा। एकरे मटकनी के चक्कर में ना रहा तोहन। अपना खाए लिए तो जायू, और तब के एक ठो पतारी में हमारी ताई दुइ ठो पूड़ी, और पनीरिया के सब्जी, और 10-12 ठो काला जाम लेहे आयू। और यही घरे हम लेब खाए, हम जाबो अब ना बफर खाए। ए, उ खड़े खड़े खाए में हमका नीक उक लागत नाय। अच्छा ते अम्मा, अब हमरे सब जात हई। हाँ, हाँ, जा, जा, का लखती है, ये मटकनी थोड़ा जाए। हाँ, चल दखिनही, चल, चली अपने दोनों मिला। अरे फुरै एनहन चली जइहैं, हमका छोड़ के का? आज हम बफरवा ना खाए के पाउब जानू। अच्छा तो जिज्जी हमरे सब जात हई। जब ना जइहैं बड़की जिज्जी तो का उनसे पूछती है, चल तू ना। ए नहीं तो। यह देखा, ललका भतार काटो के, बहुत ये बुढ़िया के वारी रहत ही। अरे तो जीजी काव करी, तू गदहरन के झबला पहिर के खड़ी अहा, जाबू हइये ना, तो हमरे सब जाई ना। तोहरे जाती हमरा सबका देर होई जाती बिया। अबे का जानी सब्जी उब्जी बची रहे कि सब स्वाहा होई गए हुए। यैसे ये करथिन, चाहे जहाँ जाए के रहे, कौनो न कौनो नौटंकी जरूर खड़ी कई देहीं। अरे जात्या काहे नाई तोन्हन आखिर? हे चलू रे दखिनही चलू, नहीं तो हम चली जाब अकेले। हे नहीं तो। हाँ चला चला ललका जीजी चला। आही रे दैया, लागत बा फुरे चली जइहे एनहन। अरे हे ललकी, ए दखिनही, रुक, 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 रुक। अरे रह जा, हमहू जाई कपड़वा बदल आई दादा। जाई पहिरी आई सड़िया। चली हमहू, नहीं त हम बफरवा ना खाए के पाउब आज। काहे मटकनो काहे? बड़की माडल बनती रहिउ। कान खोल के सुन ले मटकी, आज के बाद ये सब कपड़ा जो पहिरियो, त खदियर दियब, जाई वहीं अपने नैहरे में पहिरियो ई लत्ता। अरे हमार नकिया कटाए देवैया हइउ का, मटका? अब्बे गाँव भर के मनई देखिहैं, त काव कहिहैं? कहिहैं कि हो देखा, फलाने क पतोहिया झबला पहिर के आए बा खाए। मटकनव हथियव, तू नेवता खाए जाती है कि नुमाइश देखावे? कहत हई चली जा मटकी भीतर चली जा, हमरे आँखी के आगे करकतिन है तय। अच्छा अम्मा, हे मोर अम्मा रिसिही न परा, जात है हम एका निकार दियब, जात है निकार के साड़ी वाड़ी पहिर लियब। अब कान पकड़त हई अम्मा, यस कपड़ा अब हम कब्बो न पहिरब। एका जहाँ से मंगाए रहेन हुईं पठाई दियब। हाँ जा मटकी जल्दी जा, जल्दी जा एका निकार। आ जा बहिनी, देखतिया हमरे बूढ़ा के, एतना नीक के कपड़ा मंगाएन ऑनलाइन मोबाइली से, त बूढ़ा भतार काटो की जाति पहिरे न पाओ। हमर बुढ़िया बा जिउ कई जंजाल हो, कुछ पहिरे न दियत है। ई बुढ़िया बाजू कई जंजाल हो, कुछ पहिरे न दिया थे। हमर बुढ़िया बाजू कई जंजाल हो, कुछ पहिरे न दिया थे। ई बुढ़िया बा हमरे जीव के काल हो, सुख से रहई न दिया थे। ई बुढ़िया बा हमरे जीव के काल हो, सुख से रहई न दिया थे। अच्छा चला बहिनी जाई एका निकार के साड़ी पहिर ली, नहीं तो बुढ़िया हमरे जीव के नरक कई दे। ए नहीं तो कहूँ शहर वहर में चली जाइत तब्बो, जवन मन कहत तवन पहिरित, और जहाँ मन कहत तहाँ घूमित। हाँ बहिनी, गाँव में रहत त ई बुढ़िया के जाति कुछ पहिरे ओढ़े मिले हइये ना। अच्छा चला बहिनी जाई सड़िया पहिर ली, नहीं तो नेवता ना खाए के पाउब। ये जान लिया बहिनी, नेवता खाए के मारा आज सुबेरे से खाना नाई खाए ही, खाना का पानी तक नाई पिये है, जौने खूब दबाई के खाई, नीक नीक बना होए। अच्छा जात है बहिनी, हम कपड़ा उपड़ा पहिर के जाबे बफर खाए और वीडियो नीक लाग होए ना तो वीडियो का लाइक कर दिया जाए और शेयर कर दिया जाए और कमेंट करके जरूर बतावा जाए कि आज के वीडियो कैसन लाग। अच्छा ठीक बा भैया बहिनी दीदी लोग, अब जात हई, बिहान फिर आउब एक नई वीडियो लेके। तब तक आप सभे खुश रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें और देखत रहें आंचल कार्टून कॉमेडी चैनल। वीडियो पूरा देखे की ताई आप सबके बहुत बहुत धन्यवाद और जाते जाते मटका जिज्जी के पूरी टीम की तरफ से आप सबका प्यार भरा नमस्कार।